So, la KCKB parok aso men ingthan nangji pu kemang pen pini anke ni 78 anlo. Si non nelitum dak hotel ke lake Den arong anlo. So nelitum kapoha ke dak Lokso Tokbi arong. Dak Pothungji mate parok pa. Lasi pini nelitum kapohaji adim an abang ke lake dak Phuloni pusi nelitum abang damlo. Lasi la highway shooting si nelitum dampo. Lasi kemang aphuthak ke lahelo. Lake klardaklo, lapen thirthiplo. KCKB parok aso men ke ingthan vek nangpo. La thirthip athe ke lahelo. Laso kemang le chunche plengple pulotangte Karbi Anglong si virdetpo, eso eso ke lake bang akengpak aber si lake to khangjangpo lake. Lapen nangchiri un-elo lake. Ephong bang akengpak aber dolo pulotangte bang akeng chilo ipu ke chilolelo lake. Nangdong khangjangpo. Lasi Karbi Anglong rat do-an aphan chuningrilo. Nelitum ning kethe ke arnivang nelitum kengpak kengkam kachijor akengkam tin si inut pen inut si aning angthin chelar ponbomlo, amek thang ponbomlo pusi ning kethelo nelitum ke. Lasi laso ning kethe abang ke ning kethe nak abang kalidet nangpo. Chekok vek nangpo, rat aphan chuningrilo. Lasi det longri kacherai kom beke inut banghini pen pachun un-e, lasi kadokave thurjok ning arong tin adon tin abangphu tin jongsi thurjokje pulotangte itum lake chepachun un-e lake. Lasi chupen ta pubomlo, non Karbi Anglong along ilitum song, party, dhormo, kedo keplang chipupe pin pen kadokave ta ilitum la KCKB men ingthan nangji puke itum chedon sar chekroi sar un nangpo lake. La ingthan per aphi KCKB parok atum aphan amen ingthan per aphi itum party pu ASDC, Congress, APHLC, BJP itum chibung pring nang. Halaso arni abang ke thang lam ve ingthan aphi abang ke. Seta non ke kopilo keman ponte itum chibung pring lang pulotangte. Lake komatne kemang la nelitum kemang kali pu itum laso abang chepatin ronglo pulotangte itum virapet pu lake. Lasi chuningrilo pini. Ilitum nahok le do pusitame la kachari anghoi along kangni itum aphan ilitum kadokave tong prong un nangpo. Pu hai nangpo, pu un nangpo. Non dak Den arong ahithi along, no punon. Dongmukak ahithi punon. Diphu ahithi punon. KCKB Marwari Bongali atum dak pan ma hithi kulat kedo-an ke a trading license ingthan et nangpo. Hithi kulat ta ilitum si do nangpo. Longle apatta ta ilitum alideng si do nangpo. Boreng abar saya sakuri anta ilitum alideng si do et nangpo. La cherai thip un-e pulotangte bang aphan ta thak pon lang pu matha ponbom lang pulotangte ilitum asomar asomar ke thangta avedet pulo ke. Lasi non ilitum kadokave chingrumpet pen council along tong prong nang, ethe vetlo, KCKB amen ke ingthan vek nangpo. Lapen Hemprek akemang, lake ilitum ha komantu ne arni pen ta don rap korte muti chekak er hem rit me chekai ada pon atum chesonglo. Laso abang ke hem rit me chekai nak, ivi phik bu nak, korte muti chekak nak abang kalidet nangpo. Amo pleng vek nangpo, Hemprek long vek nangpo. Kasi lama target nangpo. Nah, halo, pini Karbi Anglong rat aphan kachini ur nangpo. Nanglitum lapuson longvak kedam aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi-an ardi nangpidun dolo lapen pi a respond do? Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum pini arni anta la longvak kedam aji keduk atum aphan lamthe isi arjumesen pini arni anta pajir dera. Lamthe akiju lo helo nelitum Karbi Anglong kapapisi non apisi Karbi Anglong de. La thi atum thi non, reng atum reng non, seta nelitum ke laso kemang ke pachunche pu lahelo Karbi Anglong kapapisi ke. Lapen akimi atum Karbi Anglong le pinang thangta. Lasi council anghoi along kangni atum jongsi rat aphan aning pibup rong, o, KCKB aphan si itum ho-or pirong, arhi rong pulotangte, amethang aso aphan ke rap urkok pulotangte, komat aphan si itum ke ning the langte. Alanglitum kopi aphan si arpu long kangni lonte. Halake pubomlo, Rongphar hem anghoi ta kali, Timung hem anghoi ta kali, Ronghang hem anghoi ta kali lake. Pini dak det isi, khei isi, khei isi atum inglong arat aphan si kepanong pise so anghoi ke itum kapeman. Lasi hala dak ke ingni abang aling seta, akhei aphan ader aphan chematha vek ning. Lapen chematha ingtungte pulotangte ingni ni det no. Kelang slab ta kalilo, kahijim ta kalilo, kangni nangji akenang masi bedelo kente. Neli ta lo than ingtungte pulotangte master than abang anghoi ke chohangdunde ta nangpo. Lahelo, lasi council kachari anghoi atum prapjin pen rat aphan arjumesen alam ning theklong alam kethan vek nangpo. Kali pulotangte laso kachesong angdeng ke aphi-ong tui-ong, aphi-ong tui-ong si dambompo lake. Mo adai ke lake council kachari atum si anangpo lake. Lahelo. Karbi Anglong ke la idu, education ana quality education. Quality education lo tame lo thanbang atum abainong alongle laso aphuthak nangle hin ta namthe. Pini lo thanbang atum abainong chelongledet, asalary chelongledet abangke lake ning dukpik alam lo. Lapen anpar ning keduk athai ke avedetlo. Lasi bang thekset reset atum ta pulo, isi adet aphan pavirji pulo tangte bom ingthu te ai nangne. La lo kacharli avarsai bang paheno daklo ta pulo tangte adet virdaji pulo ke ante. Ante pini det kevirvedaji aphan lo charli toklang amo mesen nangji pu matha pen kopi apotsi thanbang atum aphan pini abainong pipedetlo ante. Lo thanbang atum ta monit ke ante ante. Tuliram Ronghang kehai apok angse angse alangli kedak Karbi Anglong chari unima. Unima alangli. Une dei ke ante. Pini thanbang atum ta arnivang hem pen school arnivang kehelat nangji. Aso asu chepangreng nangji. Hala pu osomar aphan ta lo than nangji. Kosonlo alanglitum laso arpu kedeng ho ke ante. Hor kipidunji kali, aning kapathidunji kali si pini abangke aduk kanghoi si pini nangtemrong. Kopine party aprogram pulo tangte kuti kuti atangka ta var un. Kopine kaprek kaprek aphan arong aje aphan pulo tangte kuti kuti atangka ri un. Nane Himanta vangji pulo tangte dak kuti kuti atangka itum dak var un. Seta la thanbang atum aphan abainong piji aphan itum nohok pen itum papleng un-e pador un-e. Lasi lapuson thot isi ning duk me alam abangke longthai avelo. Lo kacharli amen pen alangli doctor pu atitle cho enset, Doctor Tuliram Ronghang pu chipuset pini thanbang atum lo kacharli kethan atum pini abainong chelongle koson ante lake. Hala doctor pu kachetok abangsi lake chematha rai nangji pulo lake. Pini lo kacharli avarsai rong atok ano meme pin school ahong pharla anta pina anujok himit sai se. Netum thekthek kanglonglo along along. Master kevang ave lapuson adopik lang. Lasi la lo than lo charli ahin toklang amo ahin abangke pathipik lang, ning duk meme lang, lake det kevirji akrong na dam damji lo lake. Itum pangkreve mate lake kevirji akrong si dam damronglo. Lasi prapjin pen la thanbang atum aphan abainong kepiserak nangpo lapen kevangji lang arni lapuson chiklo jon throk ningkan isi ningkan hini lapuson kapanghong abangke lapuson chechak verang lo Karbi Anglong arat ta ningje ningje dun hur nangpo ilitum. Emethang asomar ke lo thek nangji puke pubom seta lapu thanbang atum aphan abainong kipipe ahut itum archak dunde rap dunde pulo tangte lake ilitum si adai do pulo ke. Lasi Karbi Anglong arat do-an tame la thanbang atum aphan teachers atum aphan abainong kapapiserakji aphan itum kadokave ta isi chibidun hur nangji pusi chuning rilo. Taram le thak to ri. Kaya parman pilori raikom dia pha. Ha, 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 ha.